Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 15, 5 months, 2025. De, da·ode mijalo na·simangna first-ode 22 kal·amo. Second-ode 96 kal·a. Second-o anga na·simangna mijalode namen success ong·e man·jajok. First-ode na·simangna 100% success ong·e man·amo. Ripengrang, da·aloba na·simangna anga second-na namen house ending-rangko name tarie ra·atenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·agenmo. De, da·ode, jemangan da·alo house ending-rangko kal·na sikenga, na·simang kal·na gita man·genmo. First-ode na·simangna Sombar, Mongolbar, Budbar, ian namen na·simangna salgittamon namen success ong·amo. Number namen na·simangna success ong·a. Da·ode, da·alni bako na·simangna anga house aro ending-rangko ra·benga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·genmo. De, gitalgipa manderang, angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donpachina sakantikon mol·molengamo. Ripengrang, da·alni house-de, da·alni house-de ian na·simangna 8-ko man·amo. 8-ko man·a, 8-ni value-ara 3 dake kal·bo. Ending-de na·simangna, ending-de 7-ko man·a. 7-ko man·a, 7-ni value-ara 2 dake kal·na gita man·genmo. Je mandean na·simang da·alni bako house ending-rangoniko na·simang tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigen. Ian na·simang uniko tari kal·na gitade da·alni bako je mandean house ra·na sikenga, 8 ming 3-ko ra·na gita man·gen. Je mandean ending ra·na sikenga, 2 ming 7-ko, 7 ming 2-ko ra·na gita man·genmo. Da·ode second-o na·simang tari kal·na sikode ia house ending-o tari kal·naode 83, 38 dake kal·bo. 27, 72, aro 37, 73, 82, 28, 87, 78, 22, 23, 32 dake kal·na gita man·genmo. Iano ming 12 guti ong·katgen, na·simang uniko tari kal·na gitaba man·aigenmo. De, da·ode anga na·simangna house ending-oniko baike tari kal·na anga na·simangna on·ataha, na·simang tari kal·na kusi ong·ode tari kal·na gita man·genmo. Ripengrang, chingode da·oba mikka waenga, unigimin na·simang mikkani sound-rangkoba knaigen, je ong·bo chakchike na·simang niaibojokmo. Da·alni house ending-rangko anga na·simangna ra·baha. Da·ode anga na·simangna da·alni pair number-ko on·atgenmo. Da·alni pair number-de na·simang all pair ra·na gita nangjawa. All pair ra·na nanggija gita anga na·simangna pair number-ko on·atgenmo. Skanggipa na·simang 11, 00, 44, 55, 66, iako ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna anga da·alni pair number-de na·simang uniko 11-ko ra·e nibo. Ia 66-ko ra·e nibomo, ia minggniko na·simangna mark ka·atenga. Da·ode je mandean na·simang all pair ra·na nanga, ra·na sikenga, all pair ra·na gita nangjawa, iakon ra·e niaibomo. Haida salsa salgnide jokaenaba donga. Pair number-de, deba na·simangna ong·achin mongsongaiamo, success ong·achin. Da·ode, da·alni direct number-ko anga mingsa house-oniko select ka·baa ne. Da·alni direct number-ode ian 77 house-niko select ka·baa, 71, 70, 74, 75, 76. Iako na·simang ra·e nina gita man·agenmo. Ripengrang, unikode angni hisapni gita ia 76-ko ra·e nibo. Ia 71-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simangna mark ka·atenga. Da·ode na·simangna bon·kame hit number-ko anga na·simangna ra·baengamo. Da·alni hit number-de ian je mandean kusi ong·e ra·a, ra·aibo, 0 house-oniko anga na·simangna select ka·bengamo. 0 house-oniko select ka·benga. Da·alni hit number-de 01, 07, 04, 05, 06. Iako ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 07-ko on·atenga, ia 04-ko on·atenga. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·genmo. De, da·alni second number-rangde iarangsan, nisopa sakantiko mitela.